Tun prcham saran Kchiir Laaika va Joshua maa 17. Pau buli. Knitlaak na ktong ki Manase mii rek. Malam 1. Audilli Joseph chapa kver rek Manase chati mii rek hin mtum in paam arau pi lamda. Ungta Manase chapa kver Makir avangi Gilead pluda, mma avangi ral kdu mii mkurthut leiji Bashan le Gilead paam pi lamda. Malam 2. Ungta Manase chati mii rek mtrim ma mtum raan paam thempik lamda. Phungka in dil troji Abiezer, Helek, Asriel, Sekem, Hepher ungu Semida hava lea Joseph chapa Manase suru thungki phungka pipa rek lam. Malam 3. Tunva Joseph chapa Manase ngi Makir pluda, Makir ri Gilead pluda, Gilead ti Hepher pluda, Hepher ri Zelophehad pluda, Zelophehad va chapa thloi sme pdainu chanu dat plu chda. Ungu hava lea mma chanu rek ming Mala, Noa, Hogla, Milka ungu Tirja. Malam 4. Hava mmaanni thimpupa Eleazar le Nun chapa Joshua ungu lukchi rek hin thleng da the lamda. Nin rukva u knau rek tuku tringi paam arau tupak ngaran Mukpu Moses hin pau mduk trum pik dok en. Avaliji Mukpu pau rendil kroji mmaanni u mnau in thungki paam arau pis lamda. Malam 5. Auliji Manase chati mii rek va Bashan le Gilead paam dat kma sruk 10 ki khel de ki Jordan ral pha thang ruk va mtum in pha slamda. Malam 6. Mleija Manase chanu rek dopluk mdu rek ruk va mchapa le tukin trim sap pi paam arau pha slamda. Manase chati mii rek angthe ngi Gilead paam ava pha slamda. Malam 7. Manase cha paam kul rek ka Aser thungki ngi Sekem knithu na tongki Mikmeseth khat thlung dek ki audilli tilrit ava kurdu tong tha in Tappuah mii rek paam thlung dek ki jungda. Malam 8. Tappuah paam ava Manase mii rek do pdainu tilrit thungi Manase paam thungki Tappuah khupi a Ephraim chati mii rek do. Malam 9. Audilli tilrit ava ditlang pulna Kana thu yunbuda. Manase khupi rek thungi kurdu tongki dil tha ditlang pulna ava Ephraim chati mii rek do. Audilli Manase mii rek tilrit ava kurthak ki ditlang pulna tong tha ungda trun thungi kurdon. Malam 10. Ungu kurdu tongki Ephraim paam ungu kurthak tongki ngi Manase paam. Trun ni mmaan tilrit. Kurthak tongki mumor va Aser han norda. Ungu knithu na ktong thangva Isakar. Malam 11. Isakar le Aser paam thungki Beth-sean mii rek le mthungki khuwte rek, Dor mii rek le mthungki khuwte rek, Endor le mthungki khuwte rek, Tanak mii rek le mthungki khuwte rek, Megiddo, Megiddo mii rek le mthungki khuwte rek, Naphath mii rek le mthungki khuwte rek, hava le lika Manasse paam ku. Malam 12. Anto daat joso va Manasse jati mii rek va hava khuwpii rek mkheng nga mthung ngi lut da arsang psang me, pdainu Kanan mii rek paam ava arkol tlit da pal lamda. Malam 13. Pdainu Israel nau rek ki knem me pung da mruin mtan in thungta, Kanan mii rek ka raan thu li nong tuplo lamda, kri tidok ka tlo lam me. Ephraim le Manasse mii rek ki paam mdo tril tupom in. Malam 14. Ungta Joseph jati mii rek ki Joshua hin the lamda, talu leiji nena pselpi khat ti ktum in paam aro va adut pi inda, Mukpu suthat pi ki nena hauya nen nem man ring mo? Malam 15. Ungbi Joshua ngi mhin inni theda, Ephraim mul paam ava naan tumva mdil ren ungu mii knem akurthut inta, Perezi paam le Rephaim paam num avat kol thin ram thung ngi am en. Malam 16. Joseph jati mii rek ki the lamda, mul paam daat ra nena kurkhop man ring. Joso va Bethlehem phai thu am rek le khuwte rek ungu Jezreel phai Jezreel phai thu am rek hava mmaan mkheng nga thiir kari thloi Kanan mii rek. Malam 17. Ava leiji Joshua ngi Joseph jati Manasse mii rek le Ephraim mii rek hin theda, naan na mii knem puk in pti ungu aru in ktang pselpi khat thung ngi apal sat in ron me. Malam 18. Pdainu mul paam man naan atum leija naanni nom ava sat inti donle pkol da tilri lung, lung dek adu arsan raan. Leija Kanan mii rek ka thiir kari thloi da ungu mru in tang daat joso va adu rei thi raan. Vali mavang tunni ki Joshua maa 17 tu prcham mina tua va psila kat prcham kariak sakin ke pan ko ngi sutun na bu psal su Joshua.